وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت، گۄڈٕنیتھ یژھو أسۍ تُہُنٛد اسم شریف زانُن۔ سید مختار احمد۔ حضرت، تُہُنٛد چھِ أسۍ بڑٕ سٮ۪ٹھاہ شُکر گُزار کہِ تۄہہِ دیُت اَسہِ پنُن قۭمتی وقت، چوٗنٛکہِ وٕنکٮ۪س اوس عُرسہِ مبارکٕچ تۄہہِ تیٲری چلان، تہٕ آز راتس چھِ محفلِ سماعُک تہِ انعقاد کرنہٕ یہِ۔ بِلکُل۔ تُہُنٛد چھِ أسۍ شُکر گُزار کہِ تۄہہِ دیُت پنُن قۭمتی وقت۔ حضرت، اگر أسۍ کتھ کرو جناب حضرت سلطان صٲبِ راہ العرف بنڈ صٲب۔ سُلبب۔ تہٕ بِلکُل حظ، سُلبب کہِ ناوٕ سۭتۍ یُس زن مشہوٗر چھُ یتھ علاقس منٛز، یتھ ساؤتھ کشمیرس منٛز۔ بِلکُل۔ تہٕ یِہُنٛد عُرسہِ مبارک آز مناونہٕ چھُ یِوان 25 اگست۔ ییٚتہِ زن ییٖتاہ انتظامات، چوٗنٛکہِ أسۍ چھِ تِہُنٛد شُکر گُزار کہِ یوٗت انتظامات چھُ ییٚتہِ تۄہہِ تھوٚومُت مہمانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، چاہے سُہ محفلِ سماع چھا یا یِمن سانٮ۪ن مہمانن خٲطرٕ کھٮ۪نُک چٮ۪نُک انتظام چھا۔ تہٕ وۄنۍ اگر أسۍ کتھ کرو بُزرگہٕ سُنٛد یہِ عُرسہِ مبارکہٕ متعلق، کیٛاہ چھُو تُہۍ یژھان ویژھناوُن؟ أسۍ حظ چھِ لُکن تام یِہوٚے پیغام واتناوان کہِ آز چھُ معاشرٕ خراب گوٚمُت، آز چھِ بے حیٲیی ژۄپٲرۍ، بے شرمی ژۄپٲرۍ، کہِ اکھ امتحانٕچ گٔڑی چھِ کہِ لُکن کہِ تُہۍ ہیٚچھِو سبق یِمن بُزرگن نِش۔ یِمو بُزرگو چھُ درس دیُتمُت یِہوٚے کہِ یہِ دُنیا ہسا چھُ ترٛاوُن، یہِ ہسا چھُ فٲنی، یہِ نسا چھُنہٕ کٲنٛسہِ ووتمُت سۭتۍ کینٛہہ۔ یِمو چھِ پنٕنۍ، یہِ تہِ اوس نہٕ یہِ یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ دٔپِو گۄڈَے درویشی تورَے آمُت، یہِ اوس اکھ دُکاندار، بٔڑ بار دُکاندار، بِلکُل، أمِس اوس ہول سیل دُکان پنُن تتھ وقتس منٛز، مگر ییٚلہِ پیٖرن کتھ بٲوٕس، سورُے ترٛووُن أتی، جامہٕ تہِ ژٔٹِن، سورُے کوٚرُن فنا، بِلکُل۔ اور پانہٕ روٗد، یِم زن سٲری خٲہِشات مِٹٲیِتھ گوٚو تٔمسٕے یارس پتہٕ دیوان، دوٚپُن، "یہِ ہسا چھُ سورُے ٹر، بلکہِ چھُ حقیٖقت بدل۔" اور حقیٖقت ییٚمہِ ساتہٕ آشکار گٔے أمِس، بِلکُل۔ یہِ روٗد پتہٕ تٔتھۍ سۭتۍ۔ اور أسۍ تہِ چھِ أمۍ سٕنٛدی شیدٲے یوٚتھنَس یِوان کہِ اَسہِ تہِ گوٚژھ سُے درس میلُن، تِکیٛازِ کم سے کم گٔژھ اَسہِ منٛز، یِمو چھُ بوٚڑ درس دیُتمُت، تُہۍ کٔرِو سا پنٛنِس پانَس منٛز ندامت حٲصِل۔ تِکیٛازِ اَتھ منٛز چھِ مےٚ پٮ۪وان اَکھ حدیث مُبارک یاد کہِ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ییٚمہِ ساتہٕ صُبحَنَس ٲسۍ وۄتھان، پَتہٕ ٲسۍ تِم پَنُن زبانہِ مُبارک رَٹان، پَتہٕ ٲسۍ نالانہِ مُبارک کَران، اچھا۔ پَتہٕ ٲسۍ دِوان تَتھ چوب، دَپان ٲسِس، "حدس منٛز روز، حدس منٛز روز، یہِ نہٕ حدٕ نٮ۪بر روزِ ڈَلکھ کینٛہہ۔" أسۍ تہِ چھِ یِوان سارنٕے یِہوٚے اپیٖل کران کہِ مہربٲنی کٔرِتھ، مہربٲنی کٔرِتھ پنٕنۍ زبان تھٲیِو حدس منٛز اور پنُن أنٛدروٗن بیروٗن کٔرِو صاف تہٕ پاک۔ بِلکُل۔ یِہُنٛد پیغام چھُ یِہوٚے کہِ پننہِ أچھ تہِ کٔرِو پاک، بِلکُل۔ پنٕنۍ کن تہِ کٔرِو پاک، پنٕنۍ زبان تہِ کٔرِو پاک، بِلکُل۔ اور ندامتس منٛز روٗزِو اور اگر کینٛہہ حٲصِل چھُو کرُن، سُہ کٔرِو خدمتِ خلق اللہ۔ بے شک، بے شک۔ ییٚتٮ۪ن چھِ یِوان دوٗر دراز علاقو پٮ۪ٹھ أمۍ سٕنٛدۍ زائرین، بِلکُل، بِلکُل۔ ییٚمہِ سۭتۍ چھِ واریاہ معجزات تہِ، اگر أسۍ تِم کرو بیان، تِم چھِنہٕ، تَتھ لَگہِ تیٚلہِ واریاہ ٹایم، بے شک۔ تِکیٛازِ وقت چھُ کم۔ أسۍ وَنو تۄہہِ یُتُے یوت کہِ لُکن چھِ اپیٖل کران، یوٚتھنَس یِم تہِ یِوان چھِ زائرین، أسۍ چھِنہٕ ییٚتھنَس خدمت گار حظ، أسۍ چھِ ییٚتھنَس انتظامیہ کمیٹی منٛز خدمت گار، ییٚتھنَس چھُنہٕ کانٛہہ، أسۍ چھِ ییٚتہِ کانٛہہ نہ صدر، نہ چھُ کانٛہہ چیٖز، بِلکُل۔ بلکہِ چھِ خدمت گار، ییٚمہِ سٕنٛز خدمت کرنہٕ خٲطرٕ یِوان یوٚتھنَس کہِ ییٚتھنَس یِم تہِ زائرین چھِ نٮ۪برٕ پٮ۪ٹھ یِوان، أہنٛز کرہاو أسۍ خدمت۔ بِلکُل۔ اور یِم زَن پیٖرٕ سٕنٛدۍ مہمان چھِ، یِہٕنٛز خۄشنوٗدی گٔژھ اَسہِ گژھٕنۍ پیٖرٕ سٕنٛز حٲصِل۔ بِلکُل، تہٕ تَمے حضرت سلطان، ییٚمہِ سُنٛد سُلبب ناو چھُ، تہٕ یِہوٚے چھُ، ییٚمہِ سُنٛد حظ، یِم چھِ واریاہ، یہِ چھُ علاقَس یہِ کہِ ییٚتھنَس وٕنکٮ۪ن سایہِ اَسہِ یَتھ، تِکیٛازِ تُہۍ وٕچھِو بوٚڑ بار ییٚتھنَس أمۍ سُنٛد چھُ یَپٲرۍ، یِم چھِ دٔریاو بنٛڈَس پٮ۪ٹھ، تیٚلہِ ییٚلہِ زَن کۭتیٛاہ مکان آیہِ تُلنہٕ دٔریاو بٔٹھِ پٮ۪ٹھ، باقٕے چیٖز، مگر أمۍ سُنٛد اَکھ چھُ، کٲنٛسہِ ہیوٚک نہٕ اَتھٕ لٲگِتھ یہِ کہِ وۄنۍ یِم زَن تہِ أمۍ سٕنٛز ہمساے چھِ اور یِمَن چھُ ہمساین أمۍ سُنٛدُے سایہِ چلان۔ بِلکُل حضرت۔ ناظرین محترم، یِتھ کٔنۍ زَن یِمو انتظامیہ کمیٹی، یِم زَن خٲدِم چھِ ییٚتہِ، یِمو زَن فرموو ییٚمہِ ساتہٕ یِمو پنٛنِس مُرشِدِ پاک سُنٛد فیض حٲصِل سپدوو کہِ اَتٮ۪ن پیوٚو مےٚ شعر اکھ، پیٖرَن مےٚ سِر حق بوونَمَے، ییٚتہِ سُے چھُمَے، تَتہِ سُے چھُمَے۔ تہٕ ناظرین محترم، یِمَن نِش کَرو کینٛہہ زاننٕچ کوٗشِش۔ اگر أسۍ کَتھ کَرو، ییٚمہِ ساتہٕ یِمو پنٛنِس مُرشِد پاک سُنٛد فیض حٲصِل سپُد، تَمہِ پَتہٕ کیٛاہ اوس یِہُنٛد رُجحان یِہِنٛدِ ظٲہِریاتِ زِندگی پٮ۪ٹھ؟ اَہَن حظ، بہٕ حظ وَنہٕ تۄہہِ، ییٚمہِ ساتہٕ حظ أمِس سٹاٹَس پیٖرَن کَتھ بٲو اور أمۍ حظ ترٛٲے پَتہٕ سُہ، ییٚمہِ زَن أمِس دُکان اوس، سُہ تہِ حظ ترٛووُن أتی اور جامہٕ ژھٕنِن ژٔٹِتھ اور پانَس اوس ترٛاوان ییٚمہِ طرفہٕ تھاپیڑ، دَپان اوس، "دَپیٛاو مے غلطی مہٕ کَر۔" اور یورٕ اوس تھاپیڑ اَکھ ترٛاوان، دَپان اوسُس، "دَپیٛاو مے غلطی مہٕ کَر۔" خوٗن اوس وَسان دارِ، یورٕ تہِ خوٗن اوس وَسان دارِ اور یہِ اوس أمۍ سُنٛد دۄہَس چَلاو، یہِ اوس نہٕ رُکان کُنہِ جایہِ۔ وَتہِ وَتہِ اوس پَکان، لُکھ ٲسۍ، شُرۍ ٲسۍ دَپان، "باورہو، باورہو،" کَنہِ ٲسِس لٲیِتھ، مگر أمِس ٲس حقیٖقت آشکار گٔمٕژ، أمۍ اوس سورُے عٲش عشرت پَنُن ترٛوومُت۔ ییٚمہِ ساتہٕ زَن أمِس ٲس کُنہِ جایہِ کَتھ تہِ چَلان خانٛدرٕ سِلسِلَس منٛز اور أمِس اوس تَمہِ ساتہٕ پیالَس ترٛاونہِ گژھُن أمۍ سٕنٛدٮ۪ن گَرِکٮ۪ن، مگر سورُے ترٛوو أمۍ اور أمِس ٲس حقیٖقت آشکار کٔرِتھ اور پَنُن پیوٚمُت یاد، دَپان اوسُس، "دَپیٛاو مے غلطی مہٕ کَر، دَپیٛاو مے غلطی مہٕ کَر۔" یہِ اوس سٹاٹُک دور أمۍ سُنٛد حظ۔ بِلکُل حضرت، یہِ ویٖڈیو گژھِ ہر أکِس تام واتناونٕچ کوٗشِش کَرٕنۍ، یِتھ کٔنۍ زَن یِمو حضراتو کینٛہہ نصیحت تہِ ؤنِکھ، مےٚ چھِ اُمید کہِ یہِ گژھِ ہر أکِس نوجوانَس تام واتناونٕچ تُہٕنٛز کوٗشِش آسٕنۍ۔ بہٕ چھُس دَپان، تمامَن چھُس بہٕ اپیٖل کران، یہِ چھُ وٕنکیٚنَس پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ گَرَس تام بہٕ واتناوان ییٚمہِ سُنٛد پیغام۔ بِلکُل، یہِ چھُنہٕ مٲلہٕ کینٛہہ، بلکہِ چھِ أسۍ آمٕتۍ یوٚتھنَس یِمَن نِش، دَپان چھِ، دٮ۪و یِم چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ مقبوٗل بنٛدٕ، بے شک۔ یِم چھِ اللہ تعالیٰ، أسۍ چھِ دَپان، أسۍ تہِ گوٚژھ فیض دارین گژھُن، دٮ۪و یِم کَرن سٲنِس حقَس منٛز دُعا، یُس زَن مُلکہِ کشمیٖرَس وٕنکیٚنَس بدحٲلی کُن چھُ پھیوٗرمُت، وٕنکیٚنَس چھِ ژۄپٲرۍ مُلکہِ کشمیٖر اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ ناراضگی ہُنٛد شِکار گٔژھِتھ۔ وٕنکیٚنَس چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد غضب یَتھ پٮ۪ٹھ، تِکیٛازِ تُہۍ وٕچھِو خۄشک سٲلی، تُہۍ وٕچھِو بے برکت۔ وٕنکیٚنَس دُکاندار تہِ وٕنکیٚنَس بارو دِوان، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ اَکھ، برکتٕے چھَنہٕ دِمٕژ، کانٛہہ چھُنہٕ خۄشحال۔ أسۍ چھِ دَپان، یۄس یہِ ذِمہٕ دٲری پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ گَرَس پٮ۪ٹھ، تِم ہیٚیِن سام، میون بَچہِ کوٚت چھُ گژھان، میٲنِس بَچَس کٕمَن سۭتۍ چھُ وۄتھٕ بیٹھ، اور تِم ہیٚیِن سُدھار، دٮ۪و یہِ معاشرٕ سُدھرِ۔ بِلکُل۔ حضرت، اگر أسۍ کَتھ کَرو، کیٛاہ تۄہہِ چھُو، یۄس تۄہہِ کرامات چھِ یِہٕنٛز یاد کینٛہہ؟ بِلکُل، بہٕ وَنہٕ یِتھ پٲٹھۍ کرامات، مےٚ چھُ پَنُن یاد اَکھ حظ، یِتھ پٲٹھۍ مےٚ چھُ پَنُن واقعہ اَکھ یاد پٮ۪وان۔ مےٚ اوس پَنُن رِشتہٕ دار اَکھ حظ، ییٚتھَنَس، سُہ اوس احمدَس ہسپتالَس منٛز اوس سُہ بٮ۪مار، اور تَتہِ اوس ڈاکٹرو کوٚرمُت سُہ لا علاج، تٔمِس اوس آپریشن گوٚمُت فیل۔ بِلکُل۔ بہٕ آس تَمہِ دۄہ کالچَنَس، ییٚتھَنَس چھُس بَبَس، تَمہِ دۄہ اوس ییٚتھَنَس حظ گُرپوریُک اوس ییٚتھَنَس محمد مقبوٗل صوفی، بے شک، راتَس گٮ۪ونہِ، اور بہٕ چھُس ییٚتھَنَس بَبَس نِش رحمان ڈارٕنۍ کلام ؤنِتھ 3:30 پٮ۪ٹھ، مگر وَدان وَدان چھِ وَنان، تَمہِ ساتہٕ ٲس تٔمِس کٔرمٕژ چندی گڑھ خٲطرٕ اوس سُہ ٹِکٹ کٔرمٕژ گَرِکیو تٔمۍ سٕنٛدیو، اور سٲری ٲسۍ درٛامٕتۍ، مگر بہٕ چھُس کَران پَتہٕ ییٚتھَنَس زارٕ پارٕ بَبَس، اور بَبَس زارٕ پارٕ کٔرِتھ 3:30 پٮ۪ٹھ چھُ یِتھ پٲٹھۍ ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ کلام پانٛژھ وۄنۍ کَنٹِنیوٗ، چھُنہٕ محمد مقبوٗلَس تھَکھ دِوان کَرنہٕ کینٛہہ۔ پَتہٕ گوس بہٕ بَبَس نِش، مےٚ دوٚپُس، "بَبا، کوٚرتھٕ سا آپریشن؟" دوٚپُن، "اَوا، مےٚ کوٚرُس۔" یِتھَے پٲٹھۍ چھِ أمۍ سٕنٛزٕے درٛے یِتھَے پٲٹھۍ۔ دوٚپُن، "اَوا، یِتھ پٲٹھۍ کوٚرُس۔" مےٚ دوٚپُس، "دِس تیٚلہِ پھۄکھ۔" ییٚتھٮ۪نَس اوس بِہِتھ، یَتھ دٔریاوَس کُن کوٚرُن پھوٗ، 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 ترٛےٚ پھۄکھ دِتِن۔ مےٚ کوٚر صُبحن گَرٕ فون، مےٚ دوٚپ، "تٔمۍ سٕنٛز ؤنِو، بٮ۪مار چھُ۔" دوٚپُکھ، "تٔمِس درٛاے نَو لِفاف، یَڈ گٔے سوتھ ہِش، تٔمِس نہ سا چھِ وۄنۍ ڈاکٹر حٲران، دَپان چھِ أمِس چھُنہٕ تور نِیُن۔" سُہ چھُ وٕنہِ تہِ زِندَے۔ تَمہِ دۄہ اوس سُہ ہٮ۪ڈ ماسٹر، تَتہِ کیٛاہ بہرام شاہ سکوٗلَس منٛز۔ بِلکُل حضرت، یہِ ٲس کرامات سٲنِس یِمَس بُزرگہٕ سٕنٛز، یِمَن زَن عرف بنڈ صٲب یعنی کہِ سُلبب چھِ وَنان۔ تہٕ اگر أسۍ کَتھ کَرو خاص طور پر یِہِنٛدِس دربارَس منٛز کیٛاہ اہمیت ٲسۍ دِوان خاص، سۄ کۄس کَتھ چھِ یَتھ اہمیت ٲس زیادٕ پَہَن یِم دِوان؟ یِم ٲسۍ دِوان، پیٖرٕ سٕنٛز کَتھ چھِ یِہوٚے کہِ تُہۍ کٔرِو سا کٲمہ، تُہۍ ہیٚیِو سا سام، تُہۍ پرٛزنٲیہُن گۄڈٕنٮ۪تھ پَنُن پان۔ پانَس منٛزٕے چھُ سورُے کینٛہہ۔ ییٚلہِ تُہۍ پَنُن پان پرٛزنٲیہُن، سُے ہسا چھُ تۄہہِ پرٛزنومُت تیٚلہِ خۄداے۔ بِلکُل۔ اور تِکیٛازِ پَنُن پان پرٛزنٲیِتھ چھو وٕچھِنۍ تۄہہِ پَنٕنۍ غلاظت، سۄ چھو دوٗر کٔرِتھ، پَتہٕ گژھِوٕ تۄہہِ پانَے آشکار پَنُن، سُہ ہاوِوٕ پانَے وَتھ، بِلکُل، تۄہہِ گژھِوٕ پیٖر حٲصِل، پیٖر ہاوِوٕ پانَے وَتھ۔ بِلکُل حضرت، تہٕ أتھۍ سۭتۍ سۭتۍ، پیٖرٕ سٕنٛز کَتھ رٔٹ مےٚ دردِل، گوم کینٛژھا حٲصِلو۔ پیٖرٕ سٕنٛز کَتھ رٔٹ مےٚ دردِل، گوم کینٛژھا حٲصِلو۔ مَس مےٚ دیُتمَس گوس بیدار، ہاو دیٖدار دِلبَرو۔ ناظریٖن، اگر أسۍ کَتھ کَرو آز ییٚمہِ عُرسہِ مُبارکُک اِنعقاد سَپدیو ییٚتہِ، کٕم کٕم اِنتِظامات آسَن محفلہِ سَمہٕکۍ، چوٗنٛکہِ وٕنکیٚس اَسہِ سۭتۍ یِم یار دوس جُڑان آسان۔ تہٕ ناظریٖن، تۄہہِ چھُو وَنان کہِ ویٖڈیو واتنٲیِو زیادٕ سے زیادٕ لُکَن تام، چوٗنٛکہِ یِم کَرَن وٕنکیٚس محفلہِ سَمہُک وٕنکیٚس اٮ۪نوسمٮ۪نٛٹ، پیغام واتناوَن کہِ کُس گُلوکار آسہِ تہٕ وقفہٕ کیٛاہ روزِ تَمیُک۔ حضرت، تۄہہِ فرمٲیتو، اگر کانٛہہ تہِ عاشق یا یُس محفلہِ سَمہَس سۭتۍ وابستہٕ تھاوان چھُ، تِم یژھن یور یُن۔ أسۍ چھِ گۄڈٕنٮ۪تھ کران التماس تمام یِم تہِ وٕنکیٚنَس زائرین چھِ یِوان دوٗرِ دوٗرِ پٮ۪ٹھ، تِم بیٚہن ڈسپلنہٕ سان، بِلکُل، اور تِم کَرن پننہِ خٲطرٕ تہِ دُعا، سانہِ خٲطرٕ تہِ دُعا، بِلکُل۔ تِکیازِ بوٚڑ چیٖز چھُ ادب، تِکیازِ یِمن جایَن چھُ ادبٕے کَرُن۔ بِلکُل۔ باقٕے چھُ محفلہِ سمہُک اِنتظام چھُ اِنشاء اللہ تعالیٰ ییٚتہِ اِنتظامیہ کمیٹی طرفہٕ آمُت کرنہٕ، سُہ گژھِ کالچَنس، ییٚمہِ ساتہٕ زَن اختتام گژھِ ییٚتھنَس، یُس زَن أسۍ کران چھِ 6 بَجہِ پٮ۪ٹھٕے سٹاٹ، چوٗنٛکہِ واریاہَن چھُ آسان تَمہِ ساتہٕ دوٗرِ دراز پٮ۪ٹھ، ییٚتہِ چھِ واریاہ بیٖڑ گژھان۔ ییٚمہِ ساتہٕ زَن اختتام گژھِ کھٮ۪ن چٮ۪نُک اِنتظام، پَتہٕ چھُ محفلہِ سمہُک گژھان اِنتظام حظ 10:30 بَجہِ پٮ۪ٹھ۔ بِلکُل، بِلکُل۔ اور یہِ چھُ روزان برابر صُبحَنَس تام۔ اَتھ منٛز چھُ اَسہِ غلام احمد صوٗفی اوٚنمُت، یُس زَن گُلوکار چھُ، المعروف اَمہٕ کاژرو۔ ام کاژرو صٲب، بِلکُل۔ اہن حظ، سُہ بیٚیہِ آسن۔ چلو، تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ اَسہِ یہِ وقت دِنہٕ خٲطرٕ۔ ناظریٖن محترم، یہِ لایِو واتنٲیِو زیادٕ سے زیادٕ لُکَن تام تہِ، چوٗنٛکہِ یِمو کوٚر ییٚتہِ محفلہِ سمہُک تہِ ییٚتٮ۪ن اٮ۪نوسمٮ۪نٛٹ کہِ کُس گُلوکار آسہِ تہٕ اَتھ مُتعلِق کیٛاہ اِنتظامات روزن۔ ناظریٖن محترم، یُس تُہۍ لایِو وِجوَلن وٕچھان، وٕنکیٚس چھِ أسۍ بِلکُل موجوٗد زیارت شریٖف جنابِ حضرت سُلطان صٲبِ راہ عُرف ییٚمِس زَن سُلبب تہِ چھِ وَنان یا بنڈ صٲب کہِ ناوٕ سۭتۍ، یُس زَن مشہوٗر چھُ ساوُتھ کشمیٖرَس یا اگر أسۍ پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز۔ وٕنکیٚس چھُ تۄہہِ محفلہِ سمہُک اِنعقاد سپدان تہٕ یِم زَن عقیٖدت وٲلۍ چھِ یور محفلہِ سمہَس منٛز، خاص طور پر گُلوکار یَتھ محفلہِ سمہٕچ رنٛگت دِوان چھِ۔ ناظریٖن محترم، بہٕ چھُس کیمرا مینَس گُزٲرِش کران کہِ سُہ ہاوِ تۄہہِ وٕنکیٚس زیارت شریٖفَس اَندر موجوٗد یُس زَن سُلطان صٲب۔ یہِ چھُ تۄہہِ بِلکُل لایِو وِجن وٕچھان، لایِو گژھِ ہر أکِس تام واتناونٕچ کوٗشِش کَرُن، تاکہِ یِم تہِ یار دوس یِمَن چیٖزَن سۭتۍ وابستہٕ چھِ، تِمَن تام واتہِ یہِ وٕنکیٚس لایِو پروگرام۔ ناظریٖن محترم، أتھۍ سۭتۍ سۭتۍ مےٚ چھِ اُمید کہِ تُہۍ کٔرِو یَتھ محفلِ سماہَس منٛز شرکت تہٕ سپدِو فیض یاب۔ وٕنکیٚس چھِ أسۍ بِلکُل موجوٗد ضلع اننت ناگ کِس کھنبل علاقَس منٛز، تہٕ ییٚتہِ زَن عُرسہِ مُبارک مناونہٕ چھُ یِوان، عُرسہِ مُبارک جنابِ حضرت سُلطان صٲبِ راہ المعروف سُلبب یا بنڈ صٲب کہِ ناوٕ سۭتۍ زَن مشہوٗر چھُ۔ تہٕ یہِ عُرسہِ مُبارک چھُ تِہنٛدِس یومِ وصالَس پٮ۪ٹھ مناونہٕ یِوان، سالانہ عُرسہِ مُبارک، یَتھ زَن ساسَن ہٕنٛدِس تعدادَس منٛز لُکھ ییٚتہِ شرکت کران چھِ۔ ناظریٖن محترم، یہِ پیغام گژھِ ہر أکِس تام واتناونہٕ کہِ عُرسہِ مُبارکُک مقصد کیٛاہ چھُ۔ اگر ییٚتہِ مناوان چھِ، ساس لُکھ سمان چھِ، اَمیُک مقصد کیٛاہ چھُ آسان؟ اَمیُک مقصد چھُ پانہٕ ؤنۍ یکسٲنیتُک پیغام، ماے محبتُک پیغام۔ تہٕ ناظریٖن محترم، پانہٕ ؤنۍ روزو ماے محبت بٲگراوان۔ یُس تہِ یور یِیہِ، چاہے سُہ محفلِ سماہَس منٛز شرکت کرِ، راتَس کرِ یا دۄہلہِ، تِمن چھُ خاص طور پر یِوان گُزٲرِش کرنہٕ کہِ تِم روزن ییٚتہِ با ادب پٲٹھۍ۔ اگر سٲنۍ ماجہِ بیٚنہِ چھِ، تِم روزن با پردٕ پٲٹھۍ، حِساب سان۔